Relexk qayolj qatzijb'al. Ch'ajch'an ja' b'ulul xelexk, kotz'i'j re nab'e aq'ab', ej ch'ab'al qaquljaw pach nuch'ip laq naj. Ch'ejejem, usil ch'ab'al, b'ix, kikotem laq ran qachuch ulew. Nab'e pajnij q'ij, ch'uch' sutz' tixojow li siwan, taq rach'ib' tich'opin taq laq q'ab' tyox laj inup. Qamam qatit' tz'el taq chi ralaj ixaq, b'esal ranmaq re ta'ik b'ix re tyox taq wuj. Ri li ej pajnij nab'e aq'ab'. Qamam q'ij tijyuq taq raj q'ab', kojol ra ri tz'iq' nojsal chi ch'imil. Ri ch'uch' ej yoljaq tijab'in chi b'ej q'otz' k'iche'laj, chob' kachoj re chubchun taq ab'aj. Nimlaj k'omo.